ምን አስመረ ለመርከዙ ተለፍዝዮን ኤረትርየ ሰላመትነ ዲብ እንቀድም፣ ግላ ሰዓት ለዱሉይ ለሀለ አኽባር እንዴ ጸበጥነ ማጽአምኩም ህሌነ። ከሰልፍ አርእስ አክባር። ኤረትርየ እተ ጃፓን ለገብአ ዕፌ አፍሪቀ ሻረከት። እት ምዴርየት ሐጋት ለለ ክደማት እጅትማዕየት መርዮ ካልቅ ክምሰል ሀለ ስካን ለምዴርየት ሸርሐው። ኢራን እት ቴክኖሎጂ ፍዳ ተአሳድር ክምሰል ህሌት ተሐበረ። ቻይና ለሳደፈት ብቆት እሳት መደረት ዐባይ አጅሬት። ኤረትርያ፣ ምን ዮም 30 ማዮ አስክ 2 ዩንዮ እት መዲነት ዮኮሃማ ጃፓን ለገብአ ዕፌ ትጃረት አፍሪቃ ሰነት 2013 ሻረከት። እተ መስኡሊን ሰብ ሰልጠት ውዛረት ትጃረት ወሰናዐት፣ ውዛረት ጣቀት ወማዕድን፣ ክምሰልሁመ ሰፋረት ደውለት ኤረትርያ እት ጃፓን እተ ሐድረዋ መናሰበት፣ 18 እት ኤረትርያ ለከድመ ናይ ብሕተ ሸሪካት ሻርካት ህለያ፣ መካሪት አርድ ኤረትርያ፣ አርዛቅ ጠቢዐት፣ ዓዳት ኤረትርያ፣ ክምሰልሁመ እት ኤረትርያ ለሀለ ናይ ትጃረት ወእስትስማር ለሸርሕ ዕፌ ቀደመ። እተ ዕፌ ናይ ምራስን ልኡክ ሰፊረት ሲያሐት ኤረትርያ ወመእሰሰይት ናይ ጃፓን ወኤረትርያ ናይ ዐጀላት ምስንዮት ወለት ጃፓን ሚስ ሚዩ ያማዛኪ፣ እት ኤረትርያ ለሀለ ወራታት ርያደት እብ ዓመት ወአጅግረ ዐጀላት ህዬ ፍንቱይ ዕፌ ቀደመት። ለበርናምጅ እግል ኤረትርያ ወብዕዳት እት ዕፌ ለሻረከ ድወል አፍሪቃ ናይ አፍካር ወአራእ መትባዳል ክምሰልሁመ እት መጃላት እስትስማር፣ ትጃረት ወሲያሐት ምስል ጃፓን ዕላቀት አሰሶት ሴድያይ ክምሰል ዐለ ለበጽሐተነ ሐብሬ አፍሀመት። እግል እብ ኤረትርያ ለቀርበ ናይ ትጃረት ዕፌ ወዚር ወጠንያይ ዐማር ዶክቶር ገርጊስ ተክለሚካኤል ለትፈናተው ናይ ሲያሰት መስኡሊን ትጃር ዐባይ ዔማት አኽባር ጃፓን ክምሰልሁመ ብዝሓም መተቅበለት ክምሰል ረአው ሸርሐ። ለዕፌ ትጃረት እብ ውዛረት እቅትሳድ፣ ትጃረት ወሰናዐት ጃፓን ክምሰልሁመ ናይ ጃፓን ትጃረት ካርጅ ለትነዘመ ክምሰልቱ መትአመረ። ባቄዕ ወሻፍግ ክዳማት እጅትማዕየት እንዴ ተአከደ፣ መናበር ሸዐብ እግል ትስኔት ለሐልፈ 22 ሰነት ሕርየት እበ ገብእ ለህለ ጅህድ፣ እት ምዴርየት ሐጋት ዐባይ በራምጃት ዐማር ብንየት ተሕትየት ክም ሰርገለ መስኡል ክዳማት እጅትማዕየት ናይለ ምዴርየት አሰይድ መሐመድ እብራሂም መሐመድ ሐበረ። አሰይድ መሐመድ እብራሂም እት ሐብሬሁ፣ እት እዳራት ደዋዬሕ ግላስ፣ አሸራ፣ ከርመድ፣ ዐድ ፋካይ ወሐሺሻይ መራክዝ ዓፍየት ገብእ እት ሀላ፣ እት መዲነት ሐጋት ህዬ አስበዳልየት ወዐዳገ ሐምለ ወፈዋኪህ ክም ሸቀ እሊ ህዬ፣ ዓፍየት መዋጥኒን እንዴ ወሰከ ሐረከት ትጃረት እግለ በክት ክምሰል ሀባም ሐበረ። እት መጃል ተዕሊም ሐቆ ሕርየት ለትበነየ 10 መዳርስ ዓመተን ምን ረውደት አስክ ካልአይት ደረጀት 17 መድረሰት ክድመት ለሀይበ ክምሰል ሀለያ፣ እብሊ እልብ ደረሰ ወመደርሲን እብ ዕጹፋት ክም ወሰከ እንዴ ሐበረ ሰይድ መሐመድ እብራሂም፣ ምን መዲነት ከረን አስክ ሐጋት አሸራ ወግላስ ለትመደደ ክጡጥ ከህረበት እት ዝያድ ዐቦት ዶሩ ቀድም ክምሰል ሀላመ ተውሳከ ፈሀመ። እምበል እሊመ እት ክዳማት ማይ እበ ገብእ ለህለ ጅህድ ሰማን እብ ጣቀት ጸሓይ ለሸቄ 14 ድሪል፣ 10 ዔለ እደሎ ዋሴዕ ከዛን ወአሽራም ክምሰልሁመ፣ ክምሰል ሸቀ ወብልሄ 65 ምን ምእት ስካን ምዴርየት ሐጋት ማይ ነዲፍ እግል ልስተክም ቀድረ ሰይድ መሐመድ እብራሂም ወሰከ። ምን ስካን ለምዴርየት አባ ዘርአ ሃይማኖት ስዩም ወሰይድ ዐብደለ እብራሂም ሓምድ እብ ጀህቶም፣ መድረሰት ሐርስ ወቴክኒክ ሐጋት እት መጃል ውቁል ድራሰት ተዕሊም ዶር ዐቢ ትቀድም ክምሰል ህሌት እንዴ ዘክረው፣ ለዳለ መእሰሳት ክዳማት እጅትማዕየት እብ ዓመት እት መናበረት ሸዐብ ህዬ እብ ፍንቲት መርዮ ካልቅ ክምሰል ሀለ አምሐበረው። መሕበር መፍሬት ሐምለ ወፈዋኪህ አቅሊም ግብለት መትነዛሙ እንዴ ተረደ ፈርያቱ እግል ለዚድ ከድም ክምሰል ሀላ ርኢስ ለመሕበር አሰይድ መሓሪ ገብረትንስኤ፣ ደዓም ለሰርገለ ወራታት እግል ጌመሞት እት ዮም 30 ማዮ እተ ገብአ እጅትማዕ ሸርሐ። አሰይድ መሓሪ ለመሕበር ደዓም ለአፍረዩ ዝያደ 700 አልፍ ኩንታል ሐምለ ወፈዋኪህ እት አትመመ ወጠለባት ዕዳጋ ተረት ዛይደት ክም አግደ እንዴ ወደሐ፣ ለመሕበር ፈርያቱ ለከዝን እቱ መክዘን ድቁሪ እት መትነፈዓይ ለልአዘበ እቱ ዱካን፣ ክምሰልሁመ መክተብ ለሸምል መብነእ እት መንደፈረ ክምሰል መልከ ለሐበረ አሰይድ መሓሪ፣ ወሱቅ መካዝን እት አስመረ እግል ልክሰት በርናምጅ ክምሰል ሀለ እግሉመ ሐበረ። መስኡል ፈርዕ ወዛረት ሐርስ አቅሊም ግብለት አሰይድ ባህታ ቴድሮስ እብ ተረቱ፣ ሕኩመት እት ለትፈናተ አድዋራት ዐድነ ብንየት ተሕትየት ሐርስ እግል ትወጅድ ከድም ክምሰል ህሌት እሸሬሕ፣ መጥመጦር እሊ ህዬ፣ እብ መሕበር ገብእ ለሀለ ወራታት ዐማር፣ ሕኩመት እት ከዛናት ዐበይ፣ ድርኮ ወሰመሞ ለአንበተቱ መስኖ ቅጠር፣ እት ከዛናት ዑነ ፈርዖን፣ አዘሐየ ወዝባን ሰብዖ እንዴ ወሰዐቱ፣ እተይ ለልአበርክት እብ ወራታ ልሰርገል ክምሰል ሀላ መሐበራ። ሙሽተረከት እብ ተረቶም፣ አደውየት ድድ ባልዒን፣ ዘር ወጂብ፣ ሽፍር ወትራክተራት እት አበርከቶት እተይ ለቡቱ ዶር እት ለሐብሮ፣ ውዛረት ሐርስ መትሐሳር እንዴ ሀበቱ እግል ትክደም እሉ ትወሰው። እት ካቲመ ናይለ እጅትማዕ መስኡል ዐማር እቅትሳድ አቅሊም ግብለት አሰይድ ተስፋጼን ግርማይ እት አስመዐየ ከሊመት፣ አንፋር ለመሕበር ለአግሉ ሰጅሎ ለሀለው አውቴታት እቱ እንዴ ሐፍዘው፣ እብ ደረጀት ወጠን እግል እግል ልክደሞ ፈርያቶም ዝያድ እግል ለዐቡ መስኡልየት ክምሰል ረፍዖ እንዴ ሐበረ፣ እዳረት አቅሊም ግብለት እተ ሰርጉል ለህለ ወራታት መጦሮም ክምሰል ህሌት አፍሀመ። እት ሰነት 2001 ለተአሰሰ መሕበር መፍርየት ሐምለ ወፈዋኪህ አቅሊም ግብለት 3288 አንፋር ለከምክም እት ገብእ፣ ዝያድ 10 እልፍ ሄክታር ዐመር ሀላ። እት ብዕድ ከበር ምን ልትዐዴ ላልዐደ ሕማማት እብ ዓመት ኤች አይ ቪ ኤድስ ህዬ ፍንቱይ እግል ክርዓት እተ ገብእ ለሀለ ጅህድ ዛይደት መሻረከት ሙጅተማዕ እብ ዓመት ወሸባባት ህዬ ፍንቱይ እግል ልደቅብ ክም ወጅብ መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዶክቶር ዮሐንስ ተኸስቴ እት ሙዲርያት ናይለ አቅሊም እግል ለከድመ ሰብ ምህነት ዓፍየት እተ ተህየበ ተእሂል አትፋቀደ። እተ ዲብ መዲነት ባጼዕ ለተህየበ ተእሂል ዶክቶር ዮሐንስ ክዳማት ጎማት ወመርመረ ደም እብ መራድ ኖስ እት መራክዝ ዓፍየት እንዴ አታ፣ ኤች አይ ቪ ኤድስ እግል ልትከረዕ መትሐሳር ዛይደት እንዴ ተሄበዩ ልትከደም እሉ ክምሰል ሀላ እት ሸሬሕ፣ ናይ ጠቢዐት ተቅይር እት አምጽኦት ተረት ወመሻረከት ኩሉ ሙጅተማዕ እብ ዓመት ፍንቱይ ህዬ እተ ምህነት ለከድሞ ምህም ሰበት ቱ፣ ለተእሂል ክምሰል ተህየባም አፍሀመ። ለተእሂል አሳሲ ላቱ እስባታት እብ ክሱስ ሕማም ኤድስ፣ መንፈዐት ወዋጅብ መትነፍዖት አድውየት፣ አስባብ ወአግቡይ ዐደዌ ኤች አይ ቪ ኤድስ እብ ዓመት ወምን እም እት ዐሉቅ ህዬ ፍንቱይ እብ ሙጅተማዕ ለለዐደ ሕማማት ወአግቡይ ዐለጆቱ መራዐየት ክምሰል ለአትሐዜ፣ ፍንቱ ኤች አይ ቪ ህዬ ለነብሮ አንፋር ወብዕዳም ለሸምል እት ገብእ እብ ፍዕል ወነዘር እንዴ ተላ ተህየበ። ለተእሂል ለነስአው አንፋር እብ ተረቶም ለእግሉ ረክበው ደርስ ዝያድ እብ ሽቁል ክምሰል ጠወሮ እት ሸርሖ፣ እት አድመኖት ዓፍየት መዋጥኒን እብ መሰባል ክምሰል ከድሞም አከደው። እት ፈሬዕ ዓፍየት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መስኡል ዳፍዖት ኤች አይ ቪ ኤድስ አሰይድ ዑቅባይ ሀይለስላሴ እብ ተረቱ ለተህየበ ተእሂል አተላላይ ናይላ ለልዐዱ ሕማማት እብ ዓመት ወኤች አይ ቪ ህዬ ፍንቱይ እግል ራቀቦት ክምሰልቱ ሸርሕ እት ድዋራት ረሂም ለነብር ሸዐብ ምን ቅሩብ ክዳማት እግል ልርከብ አርደት አጥፍሖት ክምሰል ዐላ፣ ለተእሂል ለነስአው አንፋር ህዬ ለእግሉ ደርሰው እት ክድመት እግል ለአውዕሉ ትፋና። ደረሰ መጥመጦር ድራሰት አካዳምየት ዓዳት ወሰዋልፍ ሙጅተምዖም እቱ እንዴ ሐፍዘው እት አግማም እግል ለዐዱ ተረቶም እግል ለዐቡ ክምሰል ወጅብ እት ፈሬዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ዐንሰበ መስኡል ሽኡን ዓዳት ኡስታዝ አድም እድሪስ አትፋቀደ። እት መዲነት ከረን እተ ገአት ሳምን ደረሰ አቅሊም ዐንሰበ እተ አስመዐ ከሊመት ኡስታዝ አድም ዐቦት ወጠን ለትትአከድ ወደማን እግል ለህሌ ለለቀድር እብ ዕልም ወምህነት ለትበነው መዋጥኒን ምን ለህሉ ሌጠ ክምሰልቱ ሸርሕ ደረሰ ምዩሎም እግል ጠወሮት እብ መሰባል እግል ልክደም አትፋቀደ። ኡስታዝ አድም እንዴ አትለ ለትፈናተ መዳርስ ለገብእ ወራታት ርያዳት ወዓዳት እት መሰባል ተጃርብ ሕፍዘት ወወጠንየ ዓዳት ወብዕድ እግል ወድሖት ተረት ዛይደት ክምሰል ቡመ ወደሐ። ለእት መዲነት ከረን ለገአት ምን ኩሉ ምዴርያት አቅሊም ዐንሰበ ለመጸው ሐድ 1000 ደረሰ ለሻረከው እቱ እግል ሐምስ ዓመት ለአተላላ ሳምን ደረሰ። እብ ደረሰ ለተላ ለትፈናተ ወራታት ፈን ጅግረ ርያደት ወአምር ዓም ትቀደመ። ምን መድረሰት ጃኒ ምዴርየት አስማጥ ደረሰይት መንሱር አጅምዕ አድም ወምን መድረሰት ካልአይት ደረጀት ሰግም ምዴርየት ሐልሐል ደረሰይት ነጃት መሐመድ እተ ሀበው ረአይ፣ ለሳምን ደረሰ እት ሕፍዘት ዓዳት ወሰዋልፍ ሙጅተማዕ ወመትባዳል ተጃሪብ ሴድያይ ክምሰል ዐለ ሸርሖ፣ እብ ፍንቱይ ምን አትቀደመ በራምጃት ዓዳት ወጅግረ አምር ዓም ደርስ ሰኒ ክም ረክበየ ምኖም ሐበረየ። ስካን ሽብህ መዲነት ጋሕቴላይ ምዴርየት ግንዳዕ አነድር ማይ እተ ስነዮት ዋቄ ሴሰባን እግል አስረቶት ለረከዘ ኬወ ሰርጎል ሀለው። ህቶም እግል ኤሬነ ለሀበው ሐብሬ ለእግል ሰርጎል ሀለው ኬወ መሐገዞም እት አርሀዮት ወመናበረቶም እግል አስነዮት ተረት ዛይደት ክምሰል ቦም ሐበረው። አሰይደ ፋጥና አሕመድ ወአሰይድ አሕመድ መሐመድ እሊ እበ ሀበው ረአይ፣ እብ ነሐሮም ሰርጉሉ ለህለው ኬወ ፍግሪቱ እብ ፍዕል ትትረአ ክምሰል ህሌትመ ወደሐው። አሰይደ ፋጥነ መሐመድ ወአሰይድ ድራር ሐጂ እድሪስ እብ ተረቶም፣ አርወሐትከ ቀዲር ምነ ልብል መብደእ እንዴ ትበገሰው፣ እት ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ለአረከዘ ካድም መሰባል ሻርኮቱ ክምሰል ህለውመ ሸርሐው። መስኡል አዕማር ማይ መዲነት ጋሕቴላይ ሰይድ ተወልደ ዘሙይ ወምን ሰብ ገጽ አሰይድ መሐመድ ስዒድ አንፌሬ ህዬ፣ ለካድም ቀደም 10 ሰነት ለትመደደ ሐደ 1.5 ኪሎ ሜትር አነድር ማይ እብ ናይ ፕላስቲክ አነድር በደሎት ክምሰል ሸምል እት ለሐብሮ፣ ስካን ለድዋር እተ ኬዋ ለልትሐመድ ካድም ሰርግሎ ክምሰል ህለውመ ሸርሐው። እት ሽብህ መዲነት ጋሕቴላይ ሰማን መርከዝ ማይ ክም ሀላ ስጅል ለመዲነት ለአፈም። ኤፌትነ ልታበ ጸንሐኩም አክባር ቀበጣቱ ለአላ ሐቆ ለማት አደይት በአክባር ከረጅ ንምጻኩም ትምስል ነጽሮ። መርሐባ ብኩም ድግማን። ለእት መጃል ቴክኖሎጂ ፍዳእ ዐቦት ሻፍገት ሰርገል ለህሌት ኢራን፣ ሰነት 2020 አስክ ፍዳእ አዳም እግል ትልአክ ክምሰል ተአከደት። ለዐድ ቀደም እላ ብዝሓም ሐይዋናት አስክ ፍዳእ ክም ለአከት ወለጀርቤታት ዕዉት ክምሰል ዐላት ልትአምር፣ እሊ ሐቆ ስስ ሰነት እግል ልግበእ ሕሱብ ለሀለ በራምጅ፣ ላኪን አዳም ክምሰለ ቀደም እላ ለገብአ ስርጉል ጀርቤታት እግል ልግበእ ሰእያት ህል። ሰሌ ትግላ። ኢራን እት ወሬሕ ሐቴ ናይላ ሰነት እላ አስክ ፍዳእ ሀበይ ክም ለአከት ወላትመጽእ ሰነት ህዬ ኦሮት ሐይዋን እግል ትልአክ ክምሰል ተሸርሕ ህሌት። ለዐድ አስክ ፍዳእ ትወድዩ ለህሌት ሰፈር እግላ እሉ ትወዴ ብሖሳት እግል ልስደየ ክምሰል ቀድርቱ መኤምራት ለልሐብረው። ኢራን እት ዐስከርየት ቴክኖሎጂ ወብዕድ መጃላት ሻፍገት ዐቦት ክም አርኤት ልሸርሕ ሀላ። እት ቅብለት ቻይና ተሐተ አካን ተዋብ ደወሪ እበ ሳደፈ ነድ እሳት ዝያድ ስስ ነፈር ክምሰል ሞተው ወሳይል እዕላም ለዐድ ሐበረ። ብዝሓም ብዕዳም እተ አካን ለዐለው ምክራይም ቅዊት ሰበት ህሌት፣ ዕልብ ማይታም እግል ልወስኮ ክም ቀድሮ ልሸርሕ ሀላ። ምነ ዝያድ 300 ሸቃላ ለዐለው እተ መአሰሰት አስክ እላ፣ 100 ነፈር ሌጠ እበ ደሐነዎም ክምሰል ፈግረው ተቃሪር ሕኩመት ቻይና ለአሽሮ። ሰበብ ናይላ ብቆት አስክ እላ ክምሰል ኢተአመረ ምናተ ብሕስ ልተላለ ክምሰል ሀላመ ልትሀደግ ሀላ። ቻይና ክእነ ለትመስል ብቆት ሐዳስ ክምሰል ኢኮን እት ልትአምር፣ እብ ክእነ ለትመስል ገበይ አርወሐት ብዝሓም አዳም ክምሰል ፈኒ ተቃሪር ለፍህሞም። እትሊ ሳምኖታት እሊ፣ እት ብዙሕ አካናት አውስትራልያ ዘልም ለህሌት ዝላም ዐገብ፣ እት አዳም ወሙምተለካት ደማር ዐባይ ሰበብ ክምሰል ህሌት ተአመረ። እበ ብቆት ጠቢዐት ኦሮት ነፈር መይት እት ሀላ፣ ብዝሓም ብዕዳማ ምክራይም ቅዊት ክምሰል ህሌት፣ እብ ሰበብ እሊ፣ ለብቆት ብዙሕ አብያት ክም ደመረ ወአላፍ አንፋር ሽዑቱራም ክምሰል ሀለው እሙር ሀላ። ለአውሓይዝ እት እቅትሳድ ለዐድ ብዙሕ ደማር ዋዲ ክምሰል ሀላ ልትአመር ዲብ ሀለ፣ እሊ ክእነ እት እንቱ፣ እት ጀምሁርየት ቼክ እበ ትረአ፣ ሕድ ለሸብህ ብቆት ኦሮት ነፈር ክም ሞተ ወብዕዳም ምክራዮም ክምሰል ቀወየት መሸርሐ። እበ ብቆት እት ብንየት ተሕትየት ለዐድ ደማር ዐባይ ክምሰል ጀሬ ሰብ ሰልጠት ለዐድ እብ ተውሳክ ወደሖም። ከሐይሳም ወሐይሳት ኤፌትነ ለእግለ ሰዓት ለዱል ዐለ አኽባር ትላታም ዐለም ስለተለ በርናምጃትነ ምስየት ከሮ በርከት ተምነግልኩም።